Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassa. Angajoqqaat atuarfiullu ataqatigiilluarnissaat ilanngutassiami kissaatigineqartoq tusarparput. Tamanna qanoq piviusunngortinneqarsinnaava? Tassa soorunalimi piviusunngortinniaraanni angajoqqaat suleqatigilluarneqarnissaat kissaatigineqartoq tamani taanna pisariaqarpoq. Siullermik oqaatigerusuppara una ajornartorsiut eqqumaffigalugu maannakkut sammineqalerneq nuannaarutigigakku. Isumaqarpungalu aamma isumassarsiorfissatsialaasoq atuarfik qiviarutsigu ullumikkut intranettit atorneqarput angajoqqaanut attaveqaatitut ullormiit ullormut atuartut qanoq ingerlasimanerat malinnaaffigisinnaavarput. Tassani immaqa aamma taanna isumassaq, isumaq aamma malillugu ilaatigut immaqa angajoqqaanut attaveqarneq qanillisarneqarsinnaavoq. Uani naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi tassa atsiugassinni ima allassimavoq: Taamatuttaaq inuusuttut amerlanerusut meeqqat atuarfianniit soraarummeereernermi kingorna ilinniagaqartarnissaat naalakkersuisooqatigiit qulakkeerniarpaat. Tamanna qanoq qulakkeerneqarsinnaava? Tassa qujanartumik ullumikkut atuarfimminngaanniit naammassillutik ingerlaqqittartut imaluunniit naammassisartut amerliartorput. Taavalu aamma ilinniakkamik naammassisartut amerliartorput. Tassani aamma uppernarsaammi uani takuneqarsinnaavoq ukiut siulinut sanilliullugu ilinniarnerminni naammassinnittartut qaffakkiartorput. Kisianni ilinniarnerminni unitsitsisartut ullumikkut ajoraluartumik suli affaapput, 50 procent missaaniipput. Taanna allanngortissagutsigu taava iliuuseqartariaqarpugut. Uanilu misissuinermi takutinneqarpoq ilaatigut tunngaviusut assigiinngitsuusut. Amerlasuut inuussutissarsiutigalugu ilinniarnermut taamaatitsisartut tassaanerupput, ilinniarfimminngaanniit praktikkerfimmut ikaarsaariarnermut taamaatittartut amerlanerpaasimapput. Taamaammat tassani nutaaliornissarput eqqarsaatigivarput, tassani nuuttaqattaarnerit ikilisillugit sivisunerusumik atuarneq sivitsorlugu. Assigiinngitsut tassani nutaaliaralugit aaqqissuussiffiginiarpagut. Taakku saniatigut ilinniartut amerlanerusut ilinniakkaminnik naammassinnittalernissaat anguniarlugu, taakku saniatigut qanoq iliorniarpisi? Tassa ullumikkut suliassat assigiinngitsut annertupput. Tassa nutarsaasoqaqqittariaqarpoq. Aammalu ukua assersuutigiinnarlugu piareersarluni ilinniarneq, kursusernerit, pikkorissarnerit nunatsinni Danmarkimi ingerlanneqartartut aamma taakkua kaammattuutigerusuppagut. Tassa annertuumik atuarfimmi aamma attaveqaateqarnerit, taakkua nukittorsaaffigineqartariaqarput. Tassami taamaatiinnartarnermut pissutaasut assigiinngitsuupput, taakkualu qaangerniassagutsigit taava iliuuseqartoqartariaqarpoq. Siunnersuuteqarpugut massakkut ilinniarnermi taakkua qanoruna paarlakaajaannerit atuarfimminngaanniit praktikkimut. Siunnersuut taakkua, taanna taasat qaqugu taava takusinnaavarput? Tassa maannakkut suliarivarput, naatsorsuutigivara ukiup tulliani taanna saqqummiukkumaarlutigu. Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqaravit. Illittaaq.